ماشاءاللہ۔ جی، نم تینا تعارف ءِ کیرے؟ سر محمد عامر، ایف ایم سی کمپنی۔ اچھا۔ اور نن تخوکو داڑے ایف ایم سی پیسٹی سائیڈ نا پروڈکٹ آک۔ اچھا، مختلف۔ ماشاءاللہ۔ جی، تو نمے تینٹ خبر ءِ کہ دنیا نا تہٹی بھاز بھلو اسہ ایشو ئس ارے کہ ہرا پیسٹی سائیڈ ہیزرڈ آک، ہرا زہر آتا نقصان آکو کہ فصل آتا زی آ، انوائرمنٹ نا زی آ جی، سر۔ اور ننا زمیندار آتا صحت نا زی آ جی، سر۔ بھاز بھلو ایشو ئس ارے۔ جی، سر۔ کہ اوٹی کرے ننا زمین ہم آلودہ مننگ ٹی ءِ اور ننا ہوا ہم آلودہ مننگ ٹی ءِ اور ننا انسانی صحت ہم نقصان مننگ ٹی ءِ۔ تو او حوالہ ٹی اینو پگہ دنیا نا تہٹی اسہ جدید و ریسرچ اس کننگانے کہ ہراٹی بایو پیسٹی سائیڈ پاننگک کہ او ہرا انسان دوست کیڑاک اریر اوفتے ہم نقصان تفک، انسانی صحت ءِ ہم نقصان تفک اور ہرا ننا زمین انوائرمنٹ ارے اودے نقصان تفک۔ تو او حوالہ ٹی نم تو انت پروڈکٹ ارے کہ نم داڑے سر، نن تو ہندنو کمپنی سے، ملٹی نیشنل ءُ۔ جی ہو۔ اور نن تو ہندنو زہر ئس ارے دانا انسان ءِ نقصان تیک نہ کہ انت۔ اور سر دا فصل نا زی آ اونا تیزی ءِ کنٹرول کیک اور کیڑے ختم کیک۔ انسان آ یعنی ہچو انت تخپک، یعنی انسان ءِ ہچو نقصان تفک دا۔ اچھا۔ جی سر۔ فصل ءِ نقصان تفک؟ فصل ءِ سر نقصان تفک۔ اونا زی آ ہرا ایشوکو، مثال کے طور کیڑے، گلابی سنڈی، امریکن سنڈی، لشکری سنڈی، دا سر ہموفتے ختم کیک۔ اچھا۔ یعنی انسان نا زی آ ہچو دا ایشو اتپک۔ جی سر۔ تو دا سسٹمیٹک ءِ یا کانٹیکٹ پوائزن ءِ؟ سر دا سسٹمیٹک۔ سسٹمیٹک۔ جی سر۔ کہ انتے کہ دنیا نا تہٹی ہرا، جی سر، اوٹی دادے کہ دنیا نا تہٹی سائنٹسٹ آک تحقیق کیرہ۔ اوٹی ہندادے کہ سسٹمیٹک ہمودے کہ ہرا نا فصل آک ارے، جوجک ئس بریک ہرا فصل ءِ نقصان تیک تو اودے سپرے کیرہ، اونا زی آ، فصل نا زی آ اگر دا تمی تو اودے نقصان تفک۔ جی۔ اچھا۔ ہرا وخت آ نا فصل ءِ کنگ اونا میدہ ٹی گنا، اوکا پد او کرے ہمو جوجک کرے ختم مریک۔ اور ہرا جوجک آک کہ ننا انسانی صحت کے، انوائرمنٹ کے، اوفتے نن پریڈیٹر پانہ، انسان دوست کیڑا پانہ تا، تو اوفتے دا کرے پیسٹی سائیڈ نقصان تفک۔ نقصان تفک۔ اچھا۔ دہنکہ ننا شاد ئنا ہیل ءِ کہ دنیا ٹی شاد ننے آن ناپید مننگ ٹی ءِ، تو ہرا کانٹیکٹ پوائزن زہر آک اریر کہ اونا زی آ تمار تو تینا دوست دشمن کیڑا انت ئس ارے کل ءِ ختم کیک۔ تو او سسٹمیٹک افک۔ تو دنیا نا تہٹی کل آن بہترین کہ ہندادے کہ ہرا سسٹمیٹک مریک کہ ہرا فصل ءِ کنیک جوجک، اونا میدہ ٹی نا اودے کرے کھسفیک۔ مطلب دا کل سسٹمیٹک پیسٹی سائیڈ ءُ؟ خاص کر دا پروڈکٹ۔ دا اسہ پروڈکٹ اسے تو، اچھا، پن تنتے؟ کوراجن سر۔ کوراجن۔ کوراجن۔ دنیا ٹی ارے پورا سیف انا پروڈکٹ ءِ کہ انسان ءِ دا ہچ۔ جی ہو۔ تو دا ہرا کراپس اٹی استعمال مریک دا؟ پاننگ کیسہ۔ سر دادے گوبھی اسپرے کننگ کینہ، کپاس اسپرے کننگ کینہ تا، ٹماٹر اسپرے کننگ کینہ تا۔ زیادہ صوفہ کننگ کینہ۔ صوفہ، صحیح۔ اچھا، بیٹا نی دا پارہ کہ دا ہرا ہرا کیڑاتے کہ اثر کیک؟ اسٹ تو ایفیڈ ءِ ننا، جیسیڈ ءِ ننا، ارٹمیکو کرے انتے صوفہ نا زی آ کاڈلنگ مات، تو دا گڑاک انت کیر؟ براہوئی اٹ پوت آ پن ارے افک، عام بندغ سمجھتا۔ سر، پوت آ پن گلابی۔ صحیح، صحیح، او چار آتا رنگ نا حساب آ زمین دا سر امریکن سنڈی مریک، اسٹ مریک گلابی سنڈی مریک، ایلو مریک لشکری سنڈی سر۔ صحیح۔ سر دا ہموفتا زیادہ اثر کیک۔ لشکری اسہ وار اچھا ہم تو دا پابو کہ براہوئی براہوئی اٹ سر خاص کر وعلیکم السلام ٹماٹر سر۔ لگی کن جوڑ اُشکن سر، مٹن جوڑ سر، ٹھیک ٹھاک۔ خننگ پک۔ تھینک یو۔ سوری بول۔ ٹماٹر پیٹا تو دیر پیش تھینک یو سر۔ کیڑا تیٹی تا۔ انتے ننا زمیندار انا ویرے اردو اٹ اونا پنے تپک، انگلش اٹ اونا پنے ہمو جوجک نا ہمو مالو پاسہ، ایفڈ پاسہ اونا تپک۔ اودے نم براہوئی ٹی تینا زبان اٹ اودے باقاعدہ سمجھائفنگ نا طریقہ اس نم تو ارے۔ Thank you sir, thank you sir. سوری، تھینک یو۔ ولا نن گٹ مرین۔ داسہ خنا نمے، نمے بس۔ داسہ خبر اف۔ ٹھیک ہے سر، گٹ مرین۔ تھینک یو، تھینک یو۔ Thank you so much sir. Thank you, love you sir, love you sir. اچھا، بس ہندا مسونا مطلب ہرا ایمنگ ایتا کوفتے کرک کہ ننا ٹائم بھاز مختلف جاگہ تا۔ ہاں سر، نن تو ایمنگ انداز ننا ایلو پروڈکٹ خاص۔ دا ننا پروڈکٹ پین تخوک، دافتا بارٹ پارک۔ ہو سر، دا ارے تو ننا کیبریو ٹاپ، دا خاص کر رسٹ کن، انت کن رتی کے کارنگ پیماز وا ٹک ٹکی مریک، پوشکن مریک، ہندن پارہ تا براہوئی اٹ۔ جی سر۔ نن سمجھان۔ فنجی سائیڈ۔ لگے۔ سر، فنجی، فنگس انت کہ ڈیزیز آک اریر، اوٹی پوڈری ملڈیو دانا انگور ءِ لگک کہ بشار نا سیزن اٹی۔ انجیر بھی لگے شاید۔ انجیر لگپک، انجیر لگپک، ایلو دا ننا گلاب آتے دا گڑاتے دافتے لگک۔ ٹھیک ہے نا؟ تو ایکان علاوہ بیٹا نن بھاز خنانن دا دکان تیٹی نما اکثر کرے پریونٹیو کیئر ہرادے پارہ کہ احتیاطی تدابیر، کہ اکثر دکان تیٹی نم ہندن دافتے سجائفرے، فروٹ آنبا، سبزی آنبا اور پھل، گلاب آنبا۔ جی سر۔ دکان تیٹی نم سجائفو، چونکہ دافتے آ نن ہرا اسٹڈی کرینن دافتے ٹی انتہائی خطرناک و کیمیکل ارے ہرا کہ ارے ہوا ٹی بش مریرہ، نا دم اٹ ہم کارہ، نا اسکن آ ہم لگیرہ۔ بھاز جاگہ کرے کینسر ہم دافتیان اپیئر مریک۔ تو دا سلسلہ اٹ نما پریونٹیو کیئر کہ احتیاطی تدابیر نم انت کیرے تینا دکان نا لیول آ، ہراکہ فارمر ءِ تیرہ تا اودے انت پارے کہ باقاعدہ داد کہ اسہ پوشاک اس بریک، ڈریس اس بریک، عینک بریک، گلو بریک کہ ہرادے دوتے آ تینا فارمر آک انت کیرہ، ایکا پد تینا سپرے کیر۔ جی سر۔ چونکہ ننا زراعت ٹی ننا کرے پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ اسہ سروے اس کریسہ سر، بلڈ سیمپل ہلکسس فارمر آتیان، تو موسٹلی فارمر آتا اور دکاندار آتا بلڈ ٹی کرے پیسٹی سائیڈ ہیزرڈ اسکہ۔ تو اونا کل آن بھلا وجہ دادے کہ ننا بے احتیاطی تدابیر آک ہرا اریر کہ نن سپرے کینہ تو دا احتیاطی تدابیر آتے، ماسک ءِ، ہراکہ اونا دا پوشاک ارے اودے بینپنہ، عینک تخپنہ، تینا گلو بینپنہ تو ننا اسکن آ لگک، ننا دم اٹ کاہک، تو دادان کرے کینسر اور بھاز پین موذی مرض لگک۔ اور حتیٰ کہ سر، پین اسہ ریسرچ اس کننگانے کہ ننا لمہ آتا پال تیٹی ہم زہر ئنا اثراک مسنو کہ ہرا وخت او کپاس چنائی کیک تو کپاس ءِ نن سپرے کینہ اور ہمو پیریڈ اسکا اودے الیپنہ، فوراً نن تینا بزغر ءِ، زمیندار ءِ ایدے دادے کرے او تینا چنا ءِ اڑفک تو دا پاڷ ٹی ہم دا کرے باقاعدہ ڈیٹیکٹ مسنے۔ تو کائنڈلی ننا نمے آن ریکویسٹ ہندادے کہ ہرا وخت آ نم دا، چونکہ دا زہر اسے، دوائی نن دادے پاپنہ، دا زہر اسے۔ سر۔ تو دادے ہرا وخت آ نم تیرے تو اسٹ تو دادے کہ ہمو کوالٹی نا مریک ہرا ننا انسان دوست کیڑاک اریر اوفتے نقصان تف۔ ایکان علاوہ ننا انوائرمنٹ ءِ، ننا صحت ءِ، ننا زمین نا صحت ءِ، ننا ہوا نا صحت ءِ اور انسان آتا صحت ءِ نقصان تف، ہندا وڑ ئنا پروڈکٹ تینا تخبو۔ ایکان علاوہ احتیاطی تدابیر کیر زمیندار آتے اور پلس تینا صحت نا ہم خیال ءِ کبو کہ ہرا دکان ٹی تخرہ تا اوڑے باقاعدہ دنیا نا تہٹی دادے کہ نی اسہ سیمپل اس شیشہ نا اسہ انتس جوڑ کیسہ، اوٹی بند کیسہ تا، باقی تینا تے اسٹور ٹی تخسہ۔ جی سر، بالکل۔ ہرا وخت آ زمیندار اس بس اودے نشان تیسہ تا او باقاعدہ احتیاطی تدابیر نا تحت اودے سیل کیسہ۔ تو ٹھیک ہے نا؟ اور کوشش ننا مریک کہ دنیا ٹی اینو پگہ آرگینک فارمنگ نا زیہا دنیا ہننگ ٹی ءِ، بھاز ملک آک ہرا اریر او باقاعدہ ان آرگینک نا زیہا پابندی خلکنو۔ تو آرگینک پیسٹی سائیڈ، بایو پیسٹی سائیڈ دنیا نا تہٹی داسہ انٹروڈیوس مننگ ٹی ءِ۔ تو کوشش کبو کہ ہمو بایو پیسٹی سائیڈ مریک ہرا انسان ءِ، انوائرمنٹ ءِ اور ایلو ننا کرے موسمی انت آتے نقصان تف، تو کوشش کبو کہ بایو پیسٹی سائیڈ نا طرف آ ببو، ہراکہ دہنکہ نی پاریس کوراجن ءِ، ہندا وڑ ئنا پروڈکٹ مریر تاکہ ننا اوکے۔ انوائرمنٹ بچے۔ دافتا چنکو مختصر ءُ انت اسے تاکہ نا پروڈکٹ آک سودا مریر مارکیٹ ٹی اور ننا فارمر آتے خبر تمے کہ دافتا اہمیت انت ءِ، مختصر۔ سر، دا نن تو ریکو سائیڈ سے ای۔ ٹھیک ہے۔ اور دا نن زیاتر استعمال کینہ تا پپوندی کش۔ پپوندی کش، یعنی درخت آتا اور انت آتا، پیماز آ بھی اسپرے کین تا، رسٹ کن، رتی کن، ملڈیو پاؤڈر کن، دا سر دا ہمو گڑا دانا اخس نا قیمت؟ دا سر 2100 روپے نا۔ ٹھیک۔ انت سر؟ ہمو گڑا ریڈی ترا کہ ایکٹیو ہے۔ فارمولہ تا۔ ہاں۔ فارمولہ کیمیکل ہے۔ کاپر ہائیڈرو آکسائڈ سر۔ کاپر ہائیڈرو آکسائڈ۔ ٹھیک ہے۔ اور نا دا نن تو ارے کیمولیس۔ پھپھندی کش سر، فنجی سائیڈ۔ جی سر۔ ٹھیک ہے۔ دا نن تو ارے کیمولیس ہے۔ ہاں۔ سلفر۔ ٹھیک ہے۔ سلفر مانا سر۔ اور دادے نن ہرا ٹائم اس یلہ کرفنہ دیر ٹی، ہندنو مریک، زمین سخت مریک، فصل ءِ روتہ مفک، خاص کر تھوم اور پیماز ہرافتے جڑ کن۔ دادے یلہ کرفین تو مستان ہند کہ خوراک مریک زمین ٹی تہ، ہاں۔ مثال کہ قدرتی او مریک ٹی تہ، نی تینا تیسہ تہ یوریا، دا واپس اودے مچ کیک تیک اور زمین تے ملک۔ اچھا۔ جی ہو سر۔ ٹھیک ہے۔ اور دا نن تو ارے سر ہربی سائیڈ سے۔ ہاں۔ دادے نن اسپرے کرفینہ زیاتر بوچ آتے کن۔ جی ہو سر۔ کپاس کے مثال کے طور پر کپاس ٹی بریک، گوبھی ٹی بریک، ہرادے نن تینا زبان پانہ چھبر، ہاں۔ چھبر، ساونڑی، دا سر ہموڑ قسم کے۔ دا سر 1750 روپے ایم آر پی تے۔ صحیح، ٹھیک۔ جی۔ اچھا سر۔ سر دا ختم کیک، چھٹفک تہ روتہ اس کہ جڑ۔ پلانٹ تے نقصان تفک؟ نہ، نہ سر، ہچ کپک۔ اچھا، اوٹی سر ہربی سائیڈ ٹی ارا ٹائپ انا بریرہ، اسٹ براڈ لیف والا ءِ ختم کیک اور اسٹ نیرو لیف والا ءِ ختم کیک۔ اچھا، اشکن نیرو۔ ہاں، جی ہو۔ ہاں۔ تو اوٹی ارا ٹائپ انا بریرہ، چونکہ ننا زمیندار تے وخت اس خبر تمپک، براڈ لیف والا ءِ نیرو لیف کہ استعمال کیک تو اونا ہمو فصل کہ ہرا ارے اودے ہم ختم۔ ہرا نمے جی ہو۔ کسٹمر آک نمے بریرہ اوفتے سمجھائبو۔ جی ہو سر۔ دا ہمو اشکن پنہ والا۔ سر ای پاریٹ مالو کہ ہندا چھبر ساؤنڈ انتنا جی ہو، زبان جی پڑھتا ہو۔ ہموفتے ختم۔ ٹھیک ہے، ٹھیک، اوکے، مونی۔ سر، دا نن تو ارے کیٹالسٹ، دا نن تو مثلاً پوٹاش اسے۔ کنا خواجہ، جوڑ بر، ٹھیک ٹھاک۔ اچھا۔ دا سر نن تو کیٹالسٹ یعنی پوٹاش اسے۔ ہاؤ۔ دا سائز بڑھائفک۔ سائز بڑھائفک۔ سائز بڑھائفک، مٹھاس بڑھائفک، یعنی تو صوفے، صوفے اور پیماز آتا یعنی سائز بڑھائفک۔ فروٹ نا، فروٹ مٹھاس بڑھائفک اور سائز بھلن کیک۔ اچھا، اچھا۔ رنگ کرفک تو سر۔ یو ایس اے نا سے دا؟ جی ہو سر۔ 2400 روپے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ دانا استعمال نا طریقہ انت ءِ دانا؟ سر، دانا 80 ایم ایل شاغرہ، فی ٹینک ٹی 20 لیٹر والا اسپرے کریرہ تا۔ صحیح۔ اور نی پاس فلڈ کیو تا تو دانا ہم سمجھو نی سر، 140 سے 50 ایم ایل دانا شاغوس انت ٹی ٹینک ٹی 20 لیٹر والا۔ ٹھیک۔ مونی بر، مونی بر۔ ایکڑ کہ فلڈ کننگ آ سر تقریباً دانا 4 سے 5 لیٹر کائک۔ ہاں؟ 3 لیٹر۔ قیمت اٹ پاریس؟ 2350۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ہاؤ۔ اور سر، دا نن تو مائیکرو نیوٹرنٹ سے۔ دانا تیٹی کل خوراک آک۔ ہندس 16 خوراک اٹ دسا نن مثال کہ یوریا سلینہ، اونا تیٹی 17 پرسینٹ یوریا اور ڈی اے پی یک ہلین، دا نن تون مکسچر سے 10 20 20، یعنی 10 پرسینٹ فاسفور، پوٹاش اور نائٹروجن دا موجود ءِ کل خوراک اٹ۔ اگر نن دا سر جریب اسے نائے، اگر فلڈ کرفین جریب اسے نائے، اسپرے کرفین تے ایکڑ آن زیادہ بریک نا۔ ہر پلانٹ کہ دا افیکٹیو ءِ؟ جی ہو سر، دا مائیکرو نیوٹرینٹس تے کل خوراک آک دانا تیٹی ءِ۔ یوریا نا جاگہ ٹی۔ یوریا نا جاگہ۔ اخس قیمت؟ سر، 1150۔ ٹھیک ہے۔ سر، مائیکرو نیوٹرینٹ نا بارہ ٹی نمے گڑاس پاوہ، مائیکرو نیوٹرینٹ سر ہمو چنکا خوراک آکو، چنکا خوراک آکو ہرا فلاور فارمیشن، فروٹ فارمیشن، فلاور سیٹنگ ٹی بھاز بھلو دافتا رول اسے۔ ہرافتے ٹی بوران ءِ، زنک ءِ، پوٹاشیم ءِ، آئرن ءِ، دا چنکا خوراک آکو۔ اکثر ننا زمیندار کہ ہرا وخت اونا پروڈکٹ جوان لگپک، اونا مین وجہ دادے کہ چنکا خوراک آتا کنڈا ننا زمیندار نا ہچو توجہ اس اف۔ زیادہ تر نائٹروجن اور دا گڑاتے او استعمال کیک۔ تو چنکا خوراک آتا بھاز بھلو رول اسے، فصل ءِ بہتر کننگ کے، اونا پھل ءِ جوڑ کننگ کے، اونا بھرم ءِ زیادہ کننگ کے اور اودے کہ ارے۔ اچھا سر، پروڈکشن۔ ہندنو مرے داڑے کمپاؤنڈ اس کہ دا کل ریکوائرمنٹ آتے انت نا پلان نا برابر سر، او دا پارینے کہ دا پروڈکٹ مائیکرو نیوٹرینٹ سر۔ مائیکرو نیوٹرینٹ داٹی موسٹلی ہمو گڑاک۔ دا کل ارے۔ جی ہو، اوٹی ولدا داٹی پرسنٹیج ہم شو کیک داخہ داخہ پرسنٹ ہرا ہرا گڑاک۔ سر، دا نن تو پروڈکٹ ارے پولٹری سی۔ ڈی اے پی اور یوریا کیڑے مار نہ، سے۔ نہ۔ ہاں سر، دا پروڈکٹ نن تو ارے پولٹری سی۔ اے بھلا سنجنٹا کمپنی نا بھاز جوان بہترین پروڈکٹ سے۔ دانا فارمولا ارے سائپرمیتھرین پلس پروفینوفاس۔ اور دا اثر کیک ہرا فصل، کپاس مرے، پیماز مرے، دا ایفیڈ، تھرپس ہرافتے نی مالو پاریس سر، دا ہمو گڑا کنے۔ تھرپس کن۔ تھرپس، ایفیڈ، ٹھیک۔ اور کیڑے، دا ہمو گڑا کن کاریم کیک۔ کیڑا تو اور تھرپس تو، اور دا بھی سر مائیکرو نیوٹرینٹ سے، لکویڈ ٹی ءِ۔ اے ہمر کہ پاؤڈر فارم، دا لکویڈ ٹی ءِ۔ دا بھی صرف سیم ہمو ہی کاریم کیک۔ صرف پرسنٹیج تا کمی، ایم آر پی تے بھی۔ صحیح۔ بس نن داسہ اسل ہنداڑے بے آن داسہ پوسکن نا گیٹا۔ سر، دا زنک اسٹار خاص کر چاول آتے کن۔ اچھا، صرف چاول آتے کن، دا ننا مول ٹی چاول مریک، کرخ ٹی مریک، چاول آتا ہندن کلر پیلا مریک، زنک ئنا بھاز کمی مریک داڑے۔ ہر کس دا انت تپک، دا زنک ئنا بھاز بھلو اہمیت اسے۔ دا سر ایزابیان، ایزابیان دا پھل کرفنگ نا یعنی پھول آتا انت کننگ کہ ہمو گڑا کن کاریم کیک۔ ٹھیک۔ اے انت اسے ڈبہ؟ اسٹرکچر۔ دا سر اسٹرکچر، دا ہم سمجھو نن تو ڈی اے پی ننا فاسفورس اسے۔ اچھا۔ فاسفورس۔ جی ہو سر۔ ایڑ داسہ نن ڈی اے پی ہلین تو ننے 14500، 14000 تیرہ تا۔ اور نن دادے ہمو ایکڑ ڈیزل کرفینہ تک، 6000 روپے ایم آر پی تے ایکڑ نا دا بھی۔ اور لکویڈ ٹی۔ ٹھیک۔ تھینک یو بیٹا۔ تھینک یو سر۔ مہربانی۔ محمد عامر سر۔